ສະບາຍດີ FC ທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ, ມາໃນຄລິບນີ້ຈະບໍ່ມີເລື່ອງລາວກ່ຽວກັບວົງການໝໍລອກໝໍລຳແຕ່ຢ່າງໃດທ່ານຜູ້ຊົມ. ໃນມື້ນີ້ເຈເບົາລາວກໍໄດ້ໄປພົບພໍ້ຄລິບຄລິບໜຶ່ງທີ່ກຳລັງເປັນໄວຣັລຢູ່ໃນໂລກໂຊຊຽວຂອງປະເທດລາວ. ປັດຈຸບັນນີ້ຢູ່ທາງເຟສບຸກມີການແຊໄປແລ້ວຫຼາຍພັນ, ຄົນໄປເຂົ້າຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈບຸກຄົນເຫຼົ່ານີ້ຫຼາຍຮ້ອຍຄອມເມັນ. ເລື່ອງລາວທີ່ເກີດຂຶ້ນຈັ່ງໃດທ່ານຜູ້ຊົມ, ເຈເບົາລາວຈະເວົ້າຄ່າວໆສູ່ຟັງ ແລ້ວກໍຈະມີຄລິບສັ້ນໆບາງຊ່ວງບາງຕອນທີ່ໄປຫຍິບຍົກອອກມາຈາກເຟສບຸກມາໃຫ້ເບິ່ງ. ເລື່ອງລາວກໍມີຢູ່ວ່າຄົ້ນພົບເດັກນ້ອຍອາຍຸປະມານ 10 ປີ ສີ່ຄົນເນາະ, ກຳລັງໄປຕົກຄ້າງຢູ່ສະຖານີລົດແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ, ສະຖານີຂົນສົ່ງລົດແຫ່ງໜຶ່ງ. ເປົ້າໝາຍຂອງເຂົາຄືຈະເດີນທາງມາຊອກຫາພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າຢູ່ທາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນວ່າຊັ້ນ. ເກີດບັນຫາກໍຄືເລື່ອງບັນຫາຄອບຄົວ, ພໍ່ກັບແມ່ແຍກທາງກັນ, ແມ່ໄປແຕ່ງງານໃໝ່ກັບຄົນຈີນ ແລ້ວກໍປະຖິ້ມນ້ອງໆໄປບໍ່ດູແລ, ພໍ່ກໍໄປແຕ່ງງານກັບເມຍໃໝ່ ແລ້ວກໍຍ້າຍໄປຢູ່ກັບເມຍໃໝ່ ເຊິ່ງປະຖິ້ມເດັກນ້ອຍອາຍຸພຽງແຕ່ 10 ປີນີ້ນະ ດູແລນ້ອງໆທັງສາມຄົນເນາະ. ເກີດມາມື້ໜຶ່ງບໍ່ມີເຂົ້າຊິກິນ, ບໍ່ຮູ້ຈະໄປເພິ່ງພາອາໄສຜູ້ໃດ, ກໍເລີຍຫອບນ້ອງຫວັງວ່າຈະເດີນທາງໄປທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ເລື່ອງລາວຈະເປັນແນວໃດນັ້ນ ເຈເບົາລາວຈະໃຫ້ທຸກຄົນໄປເບິ່ງຄລິບສັ້ນໆກ່ອນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ, ເຫັນແລ້ວນ້ຳຕາຈະໄຫຼ. ໂອເຄ ໄປເບິ່ງເລີຍທຸກຄົນ. ເຫັນແລ້ວທຸກທ່ານຄິດວ່າຈັ່ງໃດເນາະ? ຕາມທີ່ຂ້າພະເຈົ້າເບິ່ງແລ້ວ ມີຄວາມໜ້າສົງສານຫຼາຍ. ເດັກທັງສີ່ຄົນນີ້ ຄືຕາມທີ່ເບິ່ງຄລິບແລ້ວ ຍັງຕົກຄ້າງຢູ່ທີ່ສະຖານີຂົນສົ່ງຂອງແຂວງຫົວພັນ ຢູ່ທີ່ເມືອງຊຳເໜືອ. ແຂວງຫົວພັນນີ້ເປັນແຂວງທີ່ຕິດຕໍ່ຊາຍແດນກັບປະເທດຫວຽດນາມ, ເປັນແຂວງທີ່ມີຄວາມໜາວເຢັນທີ່ສຸດໃນລາວ. ປົກກະຕິແລ້ວຢູ່ຫຼວງພະບາງນີ້ໜາວສຸດກໍຈະຢູ່ 15 ອົງສາ ຫາ 17 ອົງສາ, ແຕ່ແຂວງຫົວພັນນີ້ທຸກໆປີນີ້ ລະດັບຄວາມໜາວຄວາມເຢັນນີ້ 3 ຫາ 4 ອົງສາເນາະ, ແລ້ວບາງມື້ ກໍຈະຕິດລົບເຂົ້າໄປຫາ 1 ຫາ 2 ອົງສາເນາະ. ບັນຫານີ້ຈະເກີດເປັນນ້ຳກ້າມ, ນ້ຳແຂງ ຕິດເກາະຕາມພື້ນ, ຕາມໄຮ່ນາຕາກ້າ, ຕາມສວນປູກຜັກຕ່າງໆ ແລະ ບາງປີຈະເຮັດໃຫ້ງົວຄວາຍລົ້ມຫາຍຕາຍຈາກ ເພາະເກີດບັນຫາໜາວແຮງຈົນວ່ານ້ຳກ້າມເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ, ນ້ຳເປັນນ້ຳແຂງເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ, ນ້ຳຄ້າງຕາມໃບໄມ້ ຕາມພື້ນນີ້ຈະເປັນນ້ຳແຂງກ້າມຕາມນັ້ນເລີຍ, ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ງົວຄວາຍຊັອກຕາຍກະທັນຫັນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ແລະ ເລື່ອງລາວເຫຼົ່ານີ້ ຜູ້ທີ່ເຮັດບໍ່ຮັບຜິດຊອບ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຜູ້ເປັນພໍ່ ຫຼື ເປັນແມ່. ໃນເມື່ອພວກເຈົ້າຕົກລົງແຕ່ງງານກັນແລ້ວເນາະ, ເຮັດໃຫ້ເຂົາເກີດມາແລ້ວທັງສີ່ຄົນນີ້, ແຕ່ເປັນຫຍັງເວລາທະເລາະຜິດຖຽງກັນ, ເວລາເກີດປະຮ້າງກັນແລ້ວ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ພາກັນຮັບຜິດຊອບ? ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງພໍ່ເປັນຜູ້ຊາຍ ກໍໄປແຕ່ງງານກັບເມຍໃໝ່ ແລ້ວກໍໜີໄປ, ບໍ່ດູແລ, ບໍ່ສົ່ງເງິນສົ່ງຄຳມາດູແລ. ເດັກນ້ອຍອາຍຸພຽງແຕ່ 10 ປີ ດູແລນ້ອງທັງສາມຄົນ. ພວກເຈົ້າຄິດເບິ່ງວ່າ ຖ້າພວກເຈົ້າອາຍຸ 10 ປີ ພວກເຈົ້າຈະຢູ່ໄດ້ບໍ່? ຈະດູແລໄດ້ບໍ່? ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຜູ້ເປັນແມ່ກໍຂາດຄວາມຮັບຜິດຊອບ, ແຕ່ງງານກັບຜົວໃໝ່ ແລ້ວກໍໄປຢູ່ນຳຜົວໃໝ່, ບໍ່ມາດູແລ, ເງິນຄຳກຳແກ້ວກໍບໍ່ສົ່ງບໍ່ຍື່ນ. ເດັກນ້ອຍສ່ຳນີ້ນະ ບໍ່ສາມາດທີ່ຈະແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນເອງໄດ້ດ້ວຍຊ້ຳໄປ. ທຸກມື້ນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າສັງຄົມລາວເຮົານະ ສະໄໝກ່ອນບໍ່ມີເຫດການແບບນີ້ເກີດຂຶ້ນ. ໃນເມື່ອມັນມີຄວາມພັດທະນາໄປ, ໂລກໂຊຊຽວມັນຈະເລີນໄປ, ບັນຫາແບບລັກສະນະນີ້ມັນເກີດຂຶ້ນມາແລ້ວ. ສະໄໝກ່ອນເຮົາເຄີຍເຫັນແຕ່ປະເທດເພື່ອນບ້ານອອກຂ່າວເກີດບັນຫານີ້ຕະຫຼອດ, ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າມັນຈະມີຢູ່ໃນປະເທດລາວຂອງພວກເຮົາເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ປັດຈຸບັນນີ້ເດັກນ້ອຍເຫຼົ່ານີ້ກໍໄດ້ຮັບຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກໂຊເຟີລົດ ຈາກແຂກໄປໄທມາ ທີ່ຈະມາຊື້ປີ້ຈອງຕົ໋ວ ທີ່ເດີນທາງໄປຕ່າງແຂວງ, ແລ້ວມາເຫັນເດັກນ້ອຍເຫຼົ່ານີ້ນັ່ງຢູ່ໂຕະຫີນມ້າຫີນນັ້ນເປັນເວລາຫຼາຍຊົ່ວໂມງ, ຈຶ່ງເກີດຄວາມສົງໄສ ແລ້ວກໍຈຶ່ງເຂົ້າໄປທັກຖາມ, ທວງຖາມ. ໄດ້ຮູ້ຄວາມຈິງມາວ່າຢາກເດີນທາງລົງໄປທີ່ວຽງຈັນ ໄປຢູ່ນຳຍາດຕິພີ່ນ້ອງວ່າຊັ້ນ, ແຕ່ຈະເດີນທາງໄປຈັ່ງໃດ ອາຍຸພຽງສ່ຳນີ້ ດູແລນ້ອງທັງສາມຄົນ ແລ້ວຈະເອົາເງິນຄຳກຳແກ້ວຈັ່ງໃດຈ້າງຄ່າລົດຄ່າລາງໄປ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ແລ້ວນອກຈາກນີ້ກໍຍັງມີໂຊກດີໜ້ອຍໜຶ່ງ, ມີບຸກຄົນຜູ້ທີ່ເຂົາໃຈດີ ຫຍິບຍື່ນເອົາເງິນໃຫ້ຜູ້ລະເລັກຜູ້ລະນ້ອຍ ເພື່ອໃຫ້ມີເງິນຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳປະທັງຊີວິດໄປວັນໆເນາະ. ເດັກສີ່ຄົນນີ້ມີຖົງຢູ່ໃບດຽວ ກໍຄືຖົງລາຍຖົງບ້ານນອກຂອງເຮົາຫັ້ນແຫຼະ, ຢູ່ໃນຫັ້ນກໍຈະມີເຄື່ອງນຸ່ງຂອງຖືຕ່າງໆເນາະ, ແຕ່ວ່າອາຫານບໍ່ມີ, ເງິນບໍ່ມີເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດເຫັນຄລິບນີ້ກະຊ່ວຍແຊໄປຫຼາຍໆໃຫ້ເຈເບົາລາວແດ່ ເພື່ອຈະໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນ ແຊໄປໃຫ້ຫຼາຍໆ ໃຫ້ ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເດັກນ້ອຍສີ່ຄົນນີ້ໄດ້ຮັບໄດ້ຮູ້. ປັດຈຸບັນນີ້ ລູກຫຼານຂອງພວກທ່ານນັ້ນຕົກຕະກຳລຳບາກເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດພໍມີທ່າແຮງ ກໍພາກັນມາຊ່ວຍມາດູມາແລ ເອົາເດັກນ້ອຍເຫຼົ່ານີ້ໄປເບິ່ງແຍງເນາະ ເພື່ອເຂົາຈະໃຫຍ່ເຕີບໂຕ ຫາວຽກເຮັດງານທຳ ມາຊ່ວຍເຫຼືອຈຸນເຈືອຄອບຄົວເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າຊິປະລະຖິ້ມໄປນີ້ ກໍຕາຍຖິ້ມໄປລ້າໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ, ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ບໍ່ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບຢູ່ແລ້ວເນາະ. ຖ້າເປັນໄປໄດ້ ຊອກຮູ້ຖິ່ນຖານບ້ານເກີດ ຊື່ພໍ່ຊື່ແມ່ເນາະ, ໃຫ້ອົງການຈັດຕັ້ງນຳຫາເອົາພໍ່ເອົາແມ່ນີ້ມາສຶກສາອົບຮົມ. ເປັນຫຍັງຈຶ່ງບໍ່ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບແບບນີ້ນະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ກະຫວັງວ່າຄລິບນີ້ມັນຈະເປັນອຸທາຫອນສອນໃຈໃຫ້ແກ່ບຸກຄົນທີ່ສ້າງຄອບຄົວໄປແລ້ວ ແລະ ກຳລັງຄິດຈະສ້າງຄອບຄົວ. ຖ້າເຈົ້າບໍ່ມີຄວາມອາດສາມາດ ເຈົ້າຢ່າເອົາລູກຫຼາຍປານນີ້, ເອົາຄົນໜຶ່ງສອງຄົນເທົ່ານັ້ນ. ແຕ່ຖ້າຫາກວ່າໄປກັນບໍ່ລອດ ກໍຕ້ອງໄດ້ເຈລະຈາກັນ, ມອບໝາຍໃຫ້ກັນເນາະ, ເອົາອົງການປົກຄອງບ້ານມາເປັນໂຕໄກ່ເກ່ຍ, ມອບໝາຍວ່າລູກນີ້ຈະມອບໝາຍໃຫ້ຜູ້ໃດ, ຝ່າຍຍິງ ຫຼື ຝ່າຍຊາຍ. ຖ້າມອບໃຫ້ຝ່າຍຍິງ, ຝ່າຍຊາຍຈະຕ້ອງໄດ້ໂອນເງິນໃຫ້ແຕ່ລະເດືອນມາຈຸນເຈືອລ້ຽງດູເທົ່າໃດ, ຕ້ອງໃຫ້ເຮັດເປັນລາຍລັກອັກສອນເນາະ. ຢ່າສູ່ໃຫ້ເກີດບັນຫາແນວນີ້ເນາະ. ພໍ່ແມ່ມີບັນຫາຜິດຖຽງກັນ ປະຮ້າງກັນ, ແຕ່ລູກເປັນຜູ້ຕົກຕະກຳລຳບາກ, ເປັນຜູ້ຮັບຜິດຊອບ, ມັນເປັນສິ່ງທີ່ບໍ່ຄູ່ບໍ່ຄວນເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າພໍ່ແມ່ໄດ້ຍິນຄລິບນີ້ແລ້ວ, ພວກເຈົ້າຢ່າສູ່ເຮັດສັນດານແບບນີ້. ພວກເຈົ້າຕ້ອງກັບມາຮັບຜິດຊອບດູແລລູກໆເນາະ. ພໍ່ແມ່ມີບັນຫາກັນ ຕົກໃສ່ລູກ, ພໍ່ແມ່ມີຄວາມສຸກ ແຕ່ວ່າກັບບໍ່ດູແລລູກ. ເລື່ອງລາວແບບນີ້ມັນບໍ່ຄວນເກີດຂຶ້ນໃນສັງຄົມລາວຂອງພວກເຮົາເນາະ. ຫວັງວ່າທຸກຄົນເຫັນແລ້ວຈະພາກັນຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ລະເລັກລະນ້ອຍ ເພື່ອໃຫ້ສີ່ຊີວິດ ສີ່ອ້າຍນ້ອງຂອງເຂົາ ມີຊີວິດຢູ່ລອດປອດໄພເນາະ. ຖ້າເປັນໄປໄດ້ ອົງການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງ ກໍຄືເຂົາເອີ້ນວ່າເນາະ, ມັນຈະມີໜ່ວຍງານໜຶ່ງທີ່ກ່ຽວຂ້ອງດູແລພວກເດັກນ້ອຍນະ, ໜ້າຈະເປັນກະຊວງແຮງງານບໍເນາະ, ກະຊວງແຮງງານ. ຖ້າເຫັນແລ້ວໜ້າຈະເຂົ້າມາດູແລ ເອົາເດັກນ້ອຍກຸ່ມນີ້ໄປດູແລຊົ່ວຄາວ ແລະ ຈັດສັນປັນສ່ວນຊອກຫາຍາດພີ່ນ້ອງຂອງເຂົາຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຖ້າຜູ້ໃດຄິດວ່າເປັນຂໍ້ມູນທີ່ດີໃຫ້ແກ່ສັງຄົມ ກໍສາມາດເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກໍໃຫ້ກົດຕິດຕາມເຈເບົາລາວ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຫ້ໃຈເຈເບົາລາວເນາະ. ອຸທາຫອນສອນໃຈຂອງສັງຄົມລາວປັດຈຸບັນນີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້. ສະບາຍດີ.